ዲበ ህሌኩም ሰላማትና ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና፣ ምን እሊ እንዴ እትሌና ናይ እለ ሰዓት አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእሰልፍ አርእስ አክባር። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ሰበብ ወፋት መልከት ኤልሳቤጥ ካልኣይት ልእከት ሐዘን ነድአ። እብ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ቃል ቡራኬ ልትቀደም። ውዛረት ሐርስ አርዛቅ በሐር ዲብ ወራታት ሐርስ ትትናፋዕ ቡ። አሜሪካ ምስል ቅብለት ኮርያ እምበል ሽሩጥ ህድግ ዲፕሎማሲ እግል ቲደ ክምቱ ሐበረት። እት ማሊ ለገብአ ህጁም እርሃብ 45 ነፈር ቀትለው። እት ኢንዶኔዝያ አርበዕ ርዕደይ ምድር ክምሰል ጀራ ሸርሐ። ተፋሲል አክባር ልተላሌ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ሰበብ ወፋት መልከት ኤልሳቤጥ ካልኣይት ዲብ ዮም 9 ሰብተምበር እት መልክ ቻርለስ ሳልሳይ ልእከት ሐዘን ነድአ። ርኢስ እስያስ ዲብ ልእከቱ እግል መልክ ቻርለስ ሳልሳይ ወሸዐብ ወሕኩመት ብሪጣንያ ወቅብለት ኣይርላንዳ ኤማን ወሰብር ለህበኩም ቤላ። መልከት ብሪጣንያ ወቅብለት አየርላንድ ኤልሳቤጥ ካልኣይት ዲብ ዮም 8 ሰብተምበር ሰነት 2022 ዲብ 96 ሰነት ምን ዕምራ ክምሰል ትወፌት፣ ወድ 70 ሰነት ላቱ ዋልዳ ቻርለስ ህዬ ዲብ አካና መልክ ቻርለስ ሳልሳይ እንዴ ገብአ ሰልጠት ጸብጣ። ምን ወሬሕ ፌብርዋሪ ሰነት 1952 አስክ አምዕል ወፋታ እግል መደት 70 ሰነት እት ሰልጠት ለጸንሐት ኤልሳቤጥ ካልኣይት፣ እብ ደረጀት ዐለም ዲብ ሜርሒት ሰልጠት ለሬመ ሰኖታት ምንላ ከድመው ሐቴ ተ። ብፁዕ ወቅዱስ አወላይ ቄርሎስ ሐምሳይ ፓትርያርክ ወርእሰ ሊቃነ ጳጳስ ተውህዶ ቤተክርስቲያን ኤርትርያ፣ እብ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ቃል ቡራኬ አስምዐው። አሰናይ ምን ዘበን ማቴዎስ ወንጌላዊ ዲብ ዘበን ማርቆስ ዜናዊ አብጽሔና ለቤለው ብፁዕ አቡነ ቅዱስ አወላይ ቄርሎስ፣ ዘበን ዐፎ፣ ዘበን ሰላም፣ ዘበን ረህየት ወዘበን ፈታ ወሕሽመት ሕድ እግል ሊደዩ እግልና ንየቶም ሰኔት ሸርሐው። ህቶም እንዴ አትለው ሰዳይት ሰዋልፍ ሸዕብ ኤረትርያ ሰበት ታ፣ ግድዓም እግል ንትፋቀድ፣ ሐማይም እግል ንዕደድ፣ ክምሰልሁመ የታይም ወእግለ አለቦም እግል ነአርቴዕ፣ ዲብ ልትፋነው እብ ፈታ ወመዓወነት ወቀይ ሰኔ እግል ኒዴ ወለኢሸቃ እግል ንሽቄ ወለእግሉ አንበትና ዲብ ደንጎባሁ እግል ናብጼሕ ጎማቶም ሀበው። ብፁዕ ወቅዱስ ቀዳማዊ ቄርሎስ ሐምሳይ ፓትርያርክ ወርኢስ ሊቃነ ጳጳስ ኦርቶዶክስ ተውህዶ ከኒሰት ኤረትርያ፣ እት ደንጎበ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለሀላ ሸዐብ ኤረትርያ፣ ዲብ ማይ ጨሎት ለህለው ወዲብ እስብዳልያት መራዐየት ሕክምና ትገብእ እግሎም ለህሌት ሐማይም፣ እት ዐቂብ ወጠን ወዐማር ወጠን ፍሩራም ለህለው ቅዋት ድፋዕ ክምሰልሁመ፣ ዲብ ተእዲብ ለህለው ስጁናም ቃኑን ዒድ መብሩክ ወሰነት ሐዳስ በኪተት ቤለው። ውዛረት ሐርስ አርዛቅ በሐር ዲብ እተይ ሐርስ ዶሩ እግል ልቀድም ከድም ክምሰል ህሌት ወእግል ትትናፋዕ ቡ ክምሰል አንበተት ሐበረት። ተፋሲሉ መንሱረ ዐስማን እግል ትቀድሙ እግልና ቱ። ውዛረት ሐርስ ምስል ውዛረት ርዝቅ በሐር መትዓዋን ለነስአታ መባደረት፣ ዲብ ፌሻይ ሽፍር ለትበደለ አርዛቃት በሐር ዲብ አብዝሖት እተይ ሐርስ አበርካት እግል ሊዴ ክም አስተብደ ሸርሐት። ዲብ ኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ መምህር ብሑስ አርዛቃት በሐር ወነፈር ሽፍር ጠቢዐት ወድድ ባልዒን ዲብ አፍረዮት ትከድም ለህሌት ልጅነት ወጠን አሰይድ ተመስገን ገብረእግዚኣብሔር እት ለሀበያ ሐብሬ፣ በሐር ቀያሕ ዲብ ወጀዶት እተይ ሐርስ መንፈዐት ለቦም አርዛቃት እቡ ርዝቅት ክምተ ወደሐ። አሰይድ ተመስገን እንደ አትላ፣ ተረርፍ ዓሳ ወአስዕር በሐር እብ ጽበጥ ትርበት ወእተይ ለትረዘቀ መዋድ ርዙቃም ክምቶም ሐቆለ ሸርሐ፣ ምስል ውቀት ለዲብ አዳም፣ ሔዋናት ወድዋር መሻክል ለለአተሉ ቀመማት ለጻውር ሽፍር ክም ልትሸነክ እንደ ገብአ፣ መትነፈዐት ናይ እሎም እብ ገበይ ጠቢዐት ለልዳለው አጅናስ ሽፍር ግብአት ክም ልትቀደር ወደሐ። ገሌ ድወል ረዪም ምውዳቅ ጸሓይ አስያ እሎም አርዛቃት በሐር ዲብ መንፈዐት ሐርስ ምን ለአውዕላሁ፣ መደት ረያም ክም ወደያ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ ዲብ ዐድና ምን ሰነት 2021 እብ መዓወነት ውዛራት ሐርስ ወርዝቅ በሐር፣ ብዝሓም ሰብ መቅደረት ዲብ ሻርኮ ዲቡ ጀርቤታት ገብእ ክም ጸንሓ ወፍገሪት ሰኔት ክም ረከበት ምኑ ሐበረ። መትነፈዐት ናይ እሊ ፌሻይ ሽፍር ላቶም ሐረስቶት እት ለቀደመው ረአይ እበ ለሀበዮም ቱ ፍገሪት ሰእዮብ ራክባም ምኑ ክም ህለው ሸርሐው። ዲብ ኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ መምህር መባሕስ አርዛቃት በሐር አሰይድ ተመስገን ገብረ እግዚኣብሄር ዲብ ደንጎባ፣ ሽፍር ጠቢዐት ዲብ ሐርስ ለቡተ መንፈዐት እንዴ ተአመረ፣ ዑለማእ ወመባሕሲን ሕስር እንዴ ሀበዉ፣ እብ ሰፋየት ወእብ አተላላይ ዲብ መናፍዐት ዲብ አውዐሎቱ ዶሮም እግል ልወቅሎ ሊከ ቀደማ። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ዲብ ዮም 7 ወ8 ሰብተምበር ምስል ስካን ወሸቃለ ሕኩመት ዲብ ወዴ ህድግ ዲብ ፈዓልየት በራምጃት ዐማር ሀድጋ። ለእት መዲነት ዐሰብ ለገብአ እጅትማዕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ፣ ብንየት አምር ባቅዕ ወምህነት ለአትዐንደቀ ሻብ ክፋል ናይ በራምጃት ዐማር ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ ምጅተማዕ እብ ዓመት፣ ዓይላት ህዬ እብ ፍንቱይ እብ ለሔሰ ዓዳት ወሰዋልፍ ለትረባ አጅያል እግል ልብነው ዶሮም እግል ልወቅሎ ትፋና። በራምጅ ዐማር ምን ስታቲባት እስክ ፈዓልየቱ ውቅል መሻረከት ሸዐብ አሳሱ ክምሰልተ ሐቆለ ሐበረ ህዬ፣ እትለ ሰነት ጎና ወግራሃ መሻረከት ወዶር እግል አተላላ አትፋቀዳ። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ ዲብ ደንጎባ፣ እት ብሩር ለነብር ሸዐብ ምን ቅሩብ መትነፍዓይ ከደማት እጅትማዕየት ታምም እግል ልግባእ ገብእ ለሀለ ጅህድ ሐቆለ አዋድሐ፣ እግል ልትዓወት ኩሉ መዋጥን መስኡልየት እንዴ ረፍዐ እግል ልክደም ሊከ ቀደመ። መሻርከት እብ ጀሀቶም፣ እሊ ለመስል ህድግ እግል ለአተላሌ ወዲብ ገሌ ከደማት ልትረኤ ለሀለ መሓግዝ ሐል ዳይም እግል ልርከብ ለልብል ረአይ ቀደመው። እት አቅሊም ምግብ እግል ጀራይም ዳፍዖት ወሰዋልፍ ምጅተማዕ እብ ዋጅብ እግል ልትሐፈዝ ወልስባቅ፣ ሜርሐት ደያናት ወዓይላት ሕስር ዛይድ እንዴ ሀበው እግል ልሽቀው ዲቡ ሊከ ትቀደመት። እሊ ለትሐበረ ዶር ምጅተማዕ ዲብ ደሐን ወሰላም ናይ ድዋሩ እበ ከስስ፣ ዲብ ዮም 7 ወ9 ሰብተምበር እት ምዴርያት ጸጸራት ፓራዲዞ ዲብለ ገብአ ህድግ ሸዐብ ወፖሊስ ቱ። ቃኢደት ራብዓይ መርከዝ ፖሊስ ካፕቴን ሰምበላዊት ረዳእ ዲበ ሀበቱ ሸሬሕ፣ ፈድላ ልትሀየብ ትሉሉይ መሓደራት ፈህም ምጅተማዕ ዲበ ቃኑን ዲብ ልትወቀል ወእብ መጆቡ ህዬ ጀራይም ዲብ ናቅስ መጽእ ክምሰል ሀላ ሐቆለ ሐበረት፣ ሀመለ ወእግላ ትከስሰ ጀሀት እጊድ ኢሐበሮት፣ እግል ሰብ ጀሪመት ለልአትናይት ገብእ ክምሰል ሀላ ወእግል ልሸነክ ክምሰል ቡ እንዴ ሸርሐት፣ ዓዳት ሸሪፍ ወለመድ ሸዐብ ኤረትርያ እግል ኢልክሳሕ፣ ክሎም ጀሃት መዓወነቶም እግል ለዓቡ አትፋቀደት። ምዴርያት ፓራዲዞ፣ ጸጸራት፣ ዐዳግ ሐሙስ ወማይ ተመናይ ለከምክም ራብዓይ መርከዝ ፖሊስ፣ እት ሳልፋይ ስስ ወሬሕ ናይ እለ ሰነት ጎና፣ 174 ጀሪመት ወ59 ዐገብ ክምሰል ሰጀላ፣ ምንለ ጀራይም ህዬ፣ ሐድ 50 ምእታይት ሰብ ጀሪመት እብ መዓወነት ሸዐብ ወፖሊስ ክምሰል ተአመረው ካፕቴን ሰምበላዊት እብ ተውሳክ ሸርሐት። መሻርከት ዲብ እሊ ለሀበው ረአይ፣ ለመሓደራት ዲብ ቃኑን ለጸንሐ እግሎም አምር ለወስክ ሰበት ቱ፣ አተላላይ እግል ለሀሌ እግሉ እንደ አትፋቀደው፣ ዲብ አስበቆት ሰዋልፍ ምጅተማዕ ክምሰል ከድሞ ገለድ በይአው። ኤረትሪ መጃግራይ ፈሪቅ ኢንተር ማርሼ ናይ ቤልጁም ቢንያም ግርማይ፣ ማለ ዲብ ከናዳ ዲብ ለገብአ ጅግራ ሐተ አምዕል ሳልሳይ ደረጀት እንደ ጸብጠ ዲብ ፔድዩም ዐርጋ። እሊ እግል 11 ኢነት ለገብአት ብድረ ዲበ ለተዐወተ ቢንያም ሐቆ ናይ 5 ሳዐት ሄራር ምስል እሙራም መጃግረት ዲበ ወደዩ ብድረ ድቁብ ሳልሳይ ደረጀት ረክበ። እላ 101.6 ኪሎ ምትር ለገልበበት ብድረ ወድ ፈረንሰ ላቱ፣ በንዩት ኮንስፖሬ እበ አወላይት ደረጀት ዲብ ልትዐወት ወድ አውስትራልያ ማይክል ማቲዩስ ካልኣይት ደረጀት ረክበ። ዮም ዓመት ዲብ ቱር ዲ ፍራንስ መጃግራይ ፈዳብ እንደ ትበህለ ማልየት አክደር ለለብሳ ወዲብ እለ ብድረ እለ እግል ልትዐወት ልስእለ ዐለ ወድ ሆላንዳ ቫን አርት እብ ብንያም ግርማይ እንደ ትበደረ ራብዓይት ደረጀት ጻብጥ ሀላ። ኤረትሪ ቢንያም ግርማይ ዐፍወን፣ እት ሳልሳይት እት ሰልፍ ዲብ ናይ ቅብለት አሜሪካ ጅግራሁ ምስል እሙራም መትባድረት እንደ ጃገረ ንቃጥ ሰኒ እንደ አምጽአ እብ ብዝሓም ጀሃት ሐምዴ ራክብ ቱ። ዮም ዓመት ዲብ ጂሮ ዲ ኢታልያ ናይ መርሐለት ዐውቴ እንዴ ሰጀለ ተእሪክ ፍንቱይ ለሸቀ ቢንያም፣ ጅግራሁ ሐቆ አትመመ፣ ውላድ ፈሪቁ ለወደወ እግሉ ሰዳይት እንዴ ሐመደ እበ ረክበየ ዐውቴ ርዩሕ ክምሰልቱ ሸርሐ። ምን 21 ፈሪቅ ለመጸው 147 መትባድረት ለትመጽእ ሰንበት ዐባይ ዲብ መዲነት ሞንትሪያል ካናዳ 224 ኪሎ ሜትር ለትገልብብ ብድራ ትሩድ ልታከዮም ክምሰል ሀላ እሙር ሀላ። መታቅብለትና አክባር ዐድ ዲብ እለ አትመማም ህሌና፣ አድሕዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዓደብ ብኩም። አሜሪካ ምስል ቅብለት ኮርያ እግል ትህደግ ተሐዜ ክምሰል ህሌት፣ ወእምበል ሽሩጥ ህድግ ዲፕሎማሲ እግል ቲዴ ክምሰል ተሐዜ ዮም 10 ሰብተምበር ሐበረት። አሜሪካ እሊ ለሐበረት፣ ቅብለት ኮርያ ለአስልሐት ነወዊ ክምሰል መልክ እንዴ ዐለነት፣ ለሳድፋ መታክል እግል ትጋብህ ህጁም ነወዊ እግል ቲዴ ክምሰል ቀድር ሐቆ ለሐዘረት ሐቆ ሐቴ ምዕል ቱ። ድድ ቅብለት ኮርያ ለገብአት ምስዳር እግል ትንሳእ ክም ኢተሐዜ ለሸርሐት አሜሪካ፣ ኢመስኩበት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እብ ህድግ ሐል እግል ትርከብ ዱሊት ክምሰልተ ሸርሐት። ምናተ ቅብለት ኮርያ ለሊከ እበ ከስስ ለሀበቱ በሊስ እስክ እለ ኢሀላ። ለምስዳር ዲፕሎማስየት እግል ትንሳእ ለአትቀሰበት አሜሪካ ትወድዩ ለጸንሐት መቃወማት ክምሰል ፈሽለ ምና ክምሰልቱ ቅብለት ኮርያ ትሸሬሕ። እትለ ሰነት ጎና፣ ናይ ሚሳይል ጀርቤታት እብ ብዝሔ ለወዴት ቅብለት ኮርያ፣ አትሐዛ ምን ገብእ ጀርቤ ሚሳይል ክምሰል ወዴመ ተሐዝር ጸንሐት ተ። እትለን ሰለስ አምዔላት ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ማሊ እበ ገብአ ህጁም እርሃብ፣ ሐድ 45 አብርያእ ክምሰል ቀተለው ምነ ባካት ለትነሸረ ከበር አፍሀመ። ለህጁም እብ ዓኒ ዲብ አብርያእ ለአመመ ክምሰል ዐለ ለሸርሐው ቃደት ዴሽ ማሊ፣ ዲብ ድዋራት ድድ እርሃብ ለአመመ ዐመልያት ዐስከሪ ገብእ ክምሰል ሀለ ሐበረው። መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀሀት ምንመ ኢህሌት፣ ዲብ መንጠቀት ሳሕል ለልትሐረኮ ምስል አልቃዒዳ ወዳዕሽ ዕላቀት ለቦም ሐሽምት እርሃብይን ለወደው እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። ኢመስኩበት አምን መንጠቀት ሳሕል እብ ዓመት፣ ናይ ማሊ፣ ቡርኪናፋሶ ወጫድ ህዬ እብ ፍንቲት ምን ሰነት 2012 ወሐር ዲብ ትትኬለም ክምሰል መጸት ተቃሪር ሸሬሕ። ዲብለ መንጠቀት ገብእ ለሀለ መትኣታይ ድወል ካርጅ አግደ ሰበብ ናይ ሀጎጋይ ሓለት አምን ክምሰልቱ መታቅብለት ለሐብሮ። እት ዮም እት አጻብሕ ላሊ ዲብ ኢንዶኔዝያ አርበዕ እርዕደይ ምድር ክምሰል ጀራ ትሸርሐ። እብ ሰበብላ ዲብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ናይ መንጠቀት ፓፓዋ ለጀራ 5.5 እስክ 6.2 ሬክተር ለአትቃየሳ ብቆት ጠቢዐት፣ ዲብ አርወሐት አዳም ለጀሬት ከሳር ምንመ ይህሌት፣ ሸባህ ዲብ ደማር ወሙምተለካት ክምሰል ጀሬት ላኪን ተሐበራ። ለ16 ኪሎ ሜትር ዲብ ቁሪነ አርድ ለጀራ እርዕደይ ብቆት ሱናሚ እግል ልሰብብ ክምሰል ቀድርመ ፈርሀት ህሌት። ሰብ መቅደረት ዕልም ምድር ኢንዶኔዝያ፣ እብ ተውሳክ እርዕደይ ምድር ሓር እግል ልጅረ ክምሰል ቀድር እንዴ ጌመመው፣ ስካን መንጠቀት ፓፓዋ ዲብ ወራታቶም መትደጋግ እግል ሊደው አትፋቀደው። ዲብ ወርሕ ፌብርዋሪ ናይ እለ ሰነት ጎና፣ ዲብ ጀዚረት ሱማትራ ለጀራ እርዕደይ ምድር፣ ሐድ 25 ነፈር ሞይቶ እቡ ዲብ ህለው፣ ዲብ ጃንዋሪ ናይ ለሐልፈት ሰነት እበ ጀሬ ለዐለ እሊ ለመስል ጅንስ ብቆት፣ አርወሐት 100 ነፈር ክምሰል ፈኔት ልዘከር። ብቆት እርዕደይ ምድር ብዝሔ ለጀሬ ዲቡ ጂኦግራፍያይ ድዋራት ዲብ ለህሌት ኢንዶኔዝያ፣ እት ሰነት 2004 እበ ጀረ እርዕደይ ምድር ወህቱ ለሰብቦይ ሱናሚ አላፍ አንፋር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለሐብር። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትና ለእግል ዮም ምሴት ዱሉይ ዐለ አክባር እንዴ ኢነአተምም፣ አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ሰበብ ወፋት መሊከት ኤልሳቤጥ ካልኣይት ልእከት ሐዘን ነድአ። እብ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ ቃል ቡራኬ ልትቀደም። ውዛረት ሐርስ አርዛቅ በሐር ዲብ ወራታት ሐርስ እግል ትትናፈዕ እቡ አንበተት። አሜሪካ ምስል ቅብለት ኮርያ እምበል ሽሩጥ እግል ትህደግ ክምሰል ተሐዜ ሐበረት። እት ማሊ እባ ገብአ ህጁም እርሃብ ሐድ 45 አብርያእ ቀተለው። ዲብ ኢንዶኔዝያ አርበዕ እርዕደይ ምድር ክምሰል ጀራመ ሸርሐ። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና፣ ለእግል ዮም ምሴት ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብ እላ እትሙማም ህሌና። በዓል ቅዱስ ዮሐንስ በኪት ወስዒድ ዲብ ንተምኔ፣ አዜ ምስል ለተሌ በራምጅና ሐድገኩም።